Live leh kan live loh hi kan la check a ngai a, kan la ti ngai lo a, lo hrethiam hram hram teh u. I phone-ah han kal em? Aw, mi phone-ah han en chhin teh. Engtia hriat tur nge a nih ang? Are we going live or not? Ka channel-ah khan en chhin teh, i kal thei em? Upcoming eng nge schedule a intia. A delay te chu awm ve tur chu a ni. Mawi lo deuh rawh hei. Le, a hmasa bera disclaimer kan pek duh chu tuma impress kan tum lo va, bakah tuma rel kan tum lo tih kha kan sawi duh hmasak ber ni sela. Ka channel-ah hianin ka active vak lo a, mahse, vawiinah hianin thli thaw a danglam deuh a, chuvang chuanin kan stream zuai dawn a, chu chu ngaihdan sawina a nia. Ṭhianpa nen zaninah hian inleng ka nei a, ka room a nia hei lai hi. Inleng ka nei a, ka ṭhianpa hi Ruata a nia. Amah hi ka room-ah hian rawn leng hlauh a. Chuvang chuanin sawi tur kan tih pawh chu, hei a background-ah hian video hi a rawn in-loop a, in hmu thei vek ang a. Ṭhianpa pawn a hriat zau nan, a hriat chian nan kan sawi lawk ang a. Problem pakhat a awm a, Assam Haflong-ah hian tunlai Zo hnahthlak hnam hoin Kuki maw, gospel singer Kimi Ralsun a nia, Pathian rawngbawl chi khat a ni ve tho a, Pathian gospel zai hi a lo zai ve a, hun eng emaw chen hi chuanin tunah hian vai pasal a nei a, army officer a ni awm e. Ka hriat danah chuanin, ka follow vak lo a kei hianin, mahse, a thu a chanchin, a lar dan a nih chu chu chu. Chuan anni hianin fa an nei a, ina awmpui pakhat an nei bawk a ni chu chu. Thla tin a hlawh peka an ruai nge a nih loh chuanin family, sap ho sawi dan tak ni se, kin anga, kinship anga, blood related an ni a, an inah an dah tih erawh kha chu ka hre chiang lo a, mahse, a lar em em a, mipui pawh hi an thinrim a ni, locality-ah, Haflong-ah tunlai takah hian an sosang nasa lutuk, hospital-ah te hei a rawn in-play mekah hian a awm dawn a, chungte chu hei naupang thlalak te hi an sawisak dan maw tih te hi a lang vek a ni. Chu chu i hriat theih tur chuan, tikhanin i hrethiam mai ang a, an tih dan te, an sawi dan, an biak dan te chu keiman ka hrilh zel che ang a, chutah chuanin i ngaihdan kha sawi ve hrim hrim la, kei pawh chuan ngaihdan chu ka nei ve tho a, mahse, ka ngaihdan ai mahin i ngaihdan kha sawi la tih kha ka hre duh zawk a. Aw, chung vel chu a ni ta a ni. Chuanin ka question hmasa ber, question lo pawh i ngaihdan a awm a nih chuan i lo sawi ve tho ang a. Hemi naupang awm hi, an ina awm hianin, a naupangin Kuki ṭawngah, Thado ṭawng bik han ti ta ila, a sawi danah chuanin, an inah hianin naupang eirawng te ka bawl ṭhin a, tia thil tam tak chu a ti ang, kan sawi seng lo ang a. Mahse, a bikah a hriat theih turah chuan chumi naupang eirawng a bawl sak kha a karin a chhum khanin a kang vel ṭhin a ni. Khatah khanin naupang nu kha Kimi Ralsuni, Kimi Ralsun, sorry, Ralsuni ni lo, Ralsun hi an hnam hming zawk a ni. Kha khanin a thinrim a, occasion hrang hrangah hianin, dang dangah hianin a lo torture ṭhin a ni awm a, a picture te pawh hei a kut, a ke, a lu, a lei, maw? A sawi danah chuan, naupangin a narrate danah chuanin, a karin saruakin room-ah min din tir a, darkar 2, darkar 3 te, chutah chuanin camera-in recording an ti ṭhin a ti bawk a. Chuanin a dang chu ni chuanin, an vua a, thisen te a rawn chhuak a, khami a naupang taksa aṭanga thisen rawn chhuak kha, amah khanin a liah tir ṭhin a ni, a lick tir ṭhin a ni. So, like, you can, i imagine thei ang eng anga na nge, tunah screen-a awm chiah pawh hei a hnung lam ni awm maw, a kang ang deuh a awm hi, an hal nge maw ni, a beng te pawh hei a normal tawh lo hi. Heti thlukah hianin naupang insawisak hi a hmasa berah chuanin self integrity, Christian rawngbawltu a nihnain, Kimi Ralsun hi lo zai ṭhin a ni tawh. Chuvang chuan Pathian rawng a bawlna hian a piangthar tak tak hi i ring em? Chu chu nangma personal rin dan a ni, chu chu a dik leh a dik lo lampang kha ni lo, i rin dan eng nge? Maw, second question chu, hetianga a tih hi thiam i chantir thei ang em, hemi Kimi Ralsun hi? Maw, chungte chu han chhang la, i ngaihdan dang a awm pawn sawi zel la. Aw, mic hi kan pe a. Nia, piangthar leh piangthar lo kha chu ka sawi theih chu ni chiah lo, mahse, amah hi a thil tih en hi chuan Pathian nen an connection chu, Pathian nen chuan a inpawl lutuk lo a mawn le aw, a tih theih ka ring a. Tin, i sawi ang khan hei rawngbawltu an lo ni ta, Pathian fakin a lo zai tawh ṭhin te pawh an thei a. Mahse, tun ṭumah tak hi chuan Pathian hmel chu a tibal, a rawngbawlna, a rawngbawl chhan, a rawngbawlsak, a Pathiana chu a tihmingchhia kan ti dawn em ni, tiang chi, aw. Chuvang chuan rawngbawltu nih chuan, kan sawi ṭhin, thikthu te hi a chhe hma a, Pathian rawngbawltu ni ngat phei chuan, chuvang chuan a demawm ang reng viau ka tia. Tin, tiang naupang chunga tia kut thlak duhna rilru a nei te. Hei en mai hian a video hrang hrang, a video a tia a rawn in-play char char a te pawh hian, a naupang ina thil lo tihsual palh te, a inzir nan atana, a sawtpuina tur atana hrem a nih chiah a rinawm lo a, hmangaihna aṭanga chhuak hremna a niin a hriat theih loh. Chuvang chuan amah a thinrim hrikthlakna emaw, ama in, aw, amah lampang problem a niin ka hria. Chu chu naupangah hian a rawn tilang chhuak a ang ka tia, i sawi kalhmang leh a video kan en a hmang te hian. Chuvang chuan a demawm tak zet ka tia, hetiang chunga, naupang chunga kut thlakna te, physically chauh pawh a ni dawn lo a, mentally pawn a effect nasa dawn lutuk ta. Chuvang chuan a demawm ka tia, a image ṭhenkhat, a thlalak ṭhenkhat phei chu en a hrehawm lutuk a, tam tak pawn en hrehawm an tih ka ring a. Hetiang ang ti duh khawp hi chu rawngbawltu a lo ni ve ṭhin a nih pawhin, tunah chuan Pathian nen chuan, hei a Christian lo, hei chu Christian tih atan thil ni thei a niin ka hre lo keimah chuan. Chuan amah hi a piangthar leh piangthar lo kha i sawi thei lo ta a. Mahse, mipuiin an hmuh danah chuan tumah hian tunah, tun dinhmunah phei chuanin a piangthar tur hian tumah hianin an ngaih ka ring lo a ni. Ṭhiante hoin ngaihdan in neih a nih chuanin comment box-ah hianin rawn sawi ve ula, in ngaihdan maw? Kha kha a lawmawm ngawt anga, chuanin ṭhian pakhat pahnih kan live zing lo a, sawi ang khanin a lo en kha in awm palh a nih pawn min lo share sak ula tih kha kan sawi duh mai mai a ni. Chuanin khatah khanin he naupang hianin a tawrhna hi, punishment hi eng chen level-ah nge chuan a phu ve tho ang em? Maw, naupang a nihna ah, mahni aia upa hnuaia khawsa a nihna ah, thil tihsualah te hian punishment hi a phu reng em? Tunah hianin hei Mizo kan society hrim hrim chu engtin nge kan awm chu ka hre chuang lo. Midang han generalize tawp chu a dik chuang lo nain, naupang an nia, an thil tih khan a fimkhur lo. Eirawngbawl tura helper, domestic help tura an ruai a nia. An ruai han tih khanin ṭawngka kha a mawi lo thei a. Hei family blood relation te pawh khan lo nei pawh ni ta se, helper, a nutei te, a u te a va ṭanpui pawh khan ni ta se. Khatah khanin naupang pawh khanin ama tih tura kha a tih lohnaah khanin hremna chu a phu ve mai lo maw? Mahse, heti chen level em em chu ka ti chuang lo. Hemi hi chu, aw, kei pawn capital punishment chi khatah chuan ka ngai ve tho a ni, thisen han chhuak tawp tawp a intih te chu. Mahse, chu ka sawi takah chuan naupang hianin punishment hi a phu tho em? Chu chu nia, mihring ngaihdan a inang lo ang a, keimah bikah hi chuan inzilhhauna atan hi chuan kut inthlak hi chu thil ṭha berah ka ngai chiah lem lo a. Tin, chu chu lo dah ṭha ta ila. Hetiang khawpa insawisak hi chu tuman an phuin ka hre lo a, mihring nihna angin, vawi khat mai a nih hmel loh leh nghal, thlalak hrang hrang aṭang hi chuan a ṭhen khi a dam ṭep tawh te a awm a, a ṭhen la thar lam lutuk te a awm ta a ni. Chuvang chuan hetiang hi chu tuman an phuin ka hre lo a, hei, an sawi ṭhin ang deuhin ka hmelma huat ber chungah pawh thleng se ka duh lo ang tih ang chi khawp a niin ka hria, keimah a awm dan chu. Chuan, Sawi zel rawh, sawi zel rawh. Hei, inleng an nia, u khat la. Chuan a phu lo ka tia. Chuan hei, a hma ka sawi tawng khanin, amah a duhsak a fel, a lo zei zawk nan tiang. Inchhung chet te lo zei zawkna atana a duhsakna a ang lo a ni lo ka ti ngam a. A inhrikthlakna, a thinrim inhrikthlakna. Tin, an vulnerable ti ila, aw, sap ṭawng hmang ta ila. Domestic help hi an vulnerable lutukin a hriat a. A chhan chu organized sector-ah an awm lo a, hei, danin a veng ve chiah lo ta, tin, An inrawih danah pawh engmah contract a awm lo a, chumi a tih chuan chu chu a dawng a, chumi a tih chuan chuti chuan a awm ang a, tiang kha a awm chiah lo a, hei vang hian anmahni pawh hi tiang sawisakna te, tiang tuar turah hian, tiang hi an tuar awlsam bik in a hriat a, case tam tak pawh a nih a rinawm a, Mizoram chhung ngeiah pawh tuna Haflong-a thil thleng a nia, Zohnahthlak te chungah kher lo pawh hei, hnam dang chungah pawh thil thleng nasa tak niin a hriat a, chuvang chuan heng hi chu i zawhna chu sang leh te an phu, tumah hian an phu lo a, tin hetiang a hleihna chhan hi chu a tiang, a tamna chhan hi chu hemi danin a huam chiah loh vang te pawh hi a ni pakhatin a hriat theih ka ti. A nih leh, hetiang hi i sawi takah chuanin domestic help-ah chuanin ni lovin, nu ang zawngin sawi ta la hei, keini chu kan la single a, sawi tur vak hi kan nei lo a. Nu leh pain eng ang thluka min hmangaih dawn nge ni chu kan sawi thei lo a ni. Kan imagine pawh hianin kan ngaihtuah ai mah hian nu leh pa chuan an fate chu min hmangaih dawn a ni, an sacrifice ngam ang, an ti ta ila sap ṭawng takin maw, mahni nunna te kha an pe phal ngam ang tih kha a rinawm a ni. Keimahni pawn hei, zahmawhna ni loin, ngaihzawng te kan neih hianin a ṭhen chu an inpek em em hi, mi ṭhenkhat te phei chu, anmahni tih tur leh an profession te theihnghilh hialin, nula tlangval te inhmangaihin, inkawmnaah khanin tiang khan an lut a. A nih leh chumi anga han sawi chuanin, Kimi Ralsun hianin a fa hi subjective deuhin a en a, a fa hi a hmangaih ve ve pawh ni mai thei a ni, an pahnih khanin relation an neihnaah khanin. Mahse, khami a thil tih hi amah hi hriatthiam theih a ni angem ka tihna chhan chu, a thinrimah khanin a fanu nge, a fapa nge chauh kha a ngaihtuahna a awm vanga amah kha a punish a ni thei angem nge, hetiang hianin a tum hrim hrim a ni ang, intention a ni angem a nih loh chuanin a fa a ngaihtuah vang khanin she is blinded to see beyond that. Enge i ngaihdan chutah chuanin? Nia, a fate factor kha a awm lo chu ka ti ngam lo ang a, mahse, a nih ka rin lohna chen ka ngah ang reng a, chhan chu, hei, a hliam en te, chutiang expert chu ka ni chuang lo ta, mahse, hei, keima lo ngaihdan mai mai chuan a hliam en te, a tawrhna khi a hnuhma kan en hian, chu ka sawina chuan, a thinrim hrikthlak nana a hman hei, a hmang a nih chu, a use theih anga, hetia toys kan use anga use theih angah hian a ngai ni berin a lang ka tia chuan, chu chu hei, Sawmten Proverb 22:15, rod of correction nen chuan a inhlat hmel khawp mai a rawn tiang deuh hian nia, hei correction a duh vang, a nungchang correct a duh vang niin a lang lo a, hmangaihna aṭanga chhuak a ni theiin kei chuan ka hre lo a, chuvang chuan a fate pawh chu, factor te pawh chu an lo nih theihna pawh a lo awm mai thei, mahse, keimah chuan chutiang factor chu, chutiang factor chu a lo awm reng a nih pawn, mahse, a lo awm reng pawh ni se, a thinrim hrikthlak nana a hman, ama thil duh, a thil chakna te vanga tiang sual tih hi nia ka ngai keimah chuan. Naupang chu i sawi danah chuan naupang chu a use ber tihna ni mai chu maw? Ama eng lohah khan chu chu a dik thei lo a. A nih leh, chutah chuanin hetiang hianin future hi tuman kan sawi thei lo ta a ni, a secure lo ti ila, mihring kan nihnaah chuan kan future hi tuman kan hre thei lo, mahse, kan zawh duh leh chu nangma ngaihdan tlangval i nia, i future-ah pawh a rawn thleng thei a nia. A nih leh, family in indaih zawh loh vang hianin hetiang hianin naupang hi ruai hi a ṭha em? Nge hetiang hi kan hnam zawngin kan phal lo tur a ni, Mizo kan nihna angin maw? Naupang hi mi inah domestic help anga ruai pawh ruai tum tur a ni lo a, bakah phal pawh nu leh pain phal loh tur a ni. Nge i ngaihdan a pawi lo, an va kal rawh se an ti ang a, mahse, chutah chuan thil a rawn thleng a nih chuanin, nge a nu leh pa khanin a in neitute khan haw leh em em thei a ni. Heti thleng level pawh ni lo, mahse, thil te teah family leh family inkar pawh inbuai thei a ni heng hi. Chuvang chuanin enge i ngaihdan chumi chungchangah chuan? Nia, domestic help hi kan nei ta fo mai a, a bikin Mizoah hian a tam ṭanin ka hria, hei hna te a lo inang lo chho a, kan buai dan chen te pawh a lo inang lo ta. Hemi incident avanga, thil thleng avanga, hetiang hna ti mai ang, hna angin sawi ta ila, hetiang hna hi a chhe vek e tihna lam chu a kawk theiin ka ring lo a, keimah chuan, nimahsela kan rawih dawnin fimkhur ve chu a ngai ka ti a, chuan Aw, ka lo ti bung lawk che ang a. Aw. Kan ruai thei i tih lai reng khanin agreement te, legal deuha neih hi a ṭha angem? Mahse, agreement kan nei dawn a nih chuanin child labour case-ah khanin a awm thei angem, a awm thei lo angem tih te kha a la awm a ni. Chu chu nia, hemi naupang rawih hrim hrim hi chu a legal lo ta, a ethical chuang lo bawkin ka hria. Mahse, mahse ka tih sa chu ka rawn negate na panin, Mizo kek nichina i sawi ang deuh khan chhungte, Thingtlang lam aṭanga awm te, khawpuiah an rawn awm a, inchhung chetah te min lo pui thei a. Chuan, hei chhungkhat angin inen theihna khi a awm ta a ni. Khatiang kha chu inchhawr hna kha a ni tawh chiah lo, profession kha a ni tawh chiah lo ta. Nimahsela hetia, hei, a chhawra inchhawr ang chi ah hi chuan naupang kum tling lo hi chu thil tih chiah pawh ka ngai lo a, keimah chuan. Chu chuan harsatna tam tak a lo thlen lo thei lo bawk a. Tin, kan sawi ang khan agreement engmah in-sign a awm lo a, hei, thil a verbal lutuk chuan both sides-ah buaina a thleng thei ve ve a. Chuvang chuan hei chu ka expert engmah a ni lo a, enfiah chu, thil enfiah ngai tak chu a niin ka hria. Kan society-a thil lar em em tunlaiah chuan, thil lar em em tawh a chhan chu kan buai tawh, mihring hetiang a nih vang hian kan inenfiah a, kan hei eng nge thil ṭha zawk a chhuah theih nana mithiam te an ngaihdan, an sawi khawm te pawh a hun tawhin ka hria. Aw, a bikin zaninah chuanin thlirtu hi kan ngah viau a, Fela leh Sawmte Ralte an rawn comment a, ngaihdan i neih chuan rawn sawi ve ula, khatah khan comment box-ah khan kan rawn chhiar anga, aw, kan rawn chhiar anga, kan sawi ve anga. Bakah sawi ang khanin regular deuha tih kan nih loh vang hianin mi tam tak pawh hi kan la expect thei chiah lo a ni. Mahse, heng pawh hi zaninah kan titi hona hi, kan titi dunna hi plan pawh ni lo a, pre-plan pawh ni lo a, keima personal room-a studio pangngai pawh ni lo a, kan sawi ho ve mai mai a nia. Eng pawh chu ni se, like kha min lo pe turin kan ngen cheu a. Bakah chu chauh chu ni loin, thil tam tak hi ngaihdan a awm thei a, kan ngaihdan hi a ṭha ber e kan tihna pawh ni lo a, mahse, kan perspective ve hrim hrim a kha kan sawi a ni mai a nia. Chu chu khawvelah hianin a dik tawp tih hi a awm thei lo, mahse, a dik tawp thei kha awm thei lo nain naupang kum tling lo han tianga han ruai tawp chu kei pawn a dik ka ti lo. Nupa ni thei tura inngaih a nih chuan eng emaw chen fate enkawl thei tura time kan inpek theih lo a nih chuanin neih loh ngam a ngai ka ti a ni maw, nu leh pa nih dan. Kan hna kha a pawimawh zawka kan la dah dawn a nih chuanin fa neih loh kha, a nih loh pawn inneih loh kha kan huam a ngai a ngem te hi ka ngaihdanah lo awm a ni. A chhan chu khami vang khanin midang nun kan va tibuai thei a ni, tunah kan hmuh ang chiah hian, amah pawh hianin a fa enkawl hman loin, a nih loh pawn awm reng sia a fa ei tur rawngbawl hman lo a ni mai thei a ni maw. A chhum kang lai taka awm a nih chuanin, Kimi Ralsun chu heta case-ah chiah chuan, hemi case chumi kherah chuanin ka thiam lo ve a ni. I ruai thei a ni tawh tih vanga thil zawng zawng a tihtir angin ka hmu a ni, keimah chuan. Nangmah eng nge ngaihdan i neih chu, ka ngaihdan rawn sawi a chuanin. Nia, a ruai thei dinhmuna a ding niin a inhria a, a ruai a ni mai ka hria. Mahse, a ruaitu tih tur engmah, a ruaitu tih loh tur a ti nasa mah mah a ang ka ti a, hei insawisak te, a tih tur ni miah lo. A ti nasa chu chuan he problem hi rawn thleng ta a. Kan family hrim hrim, family structure hrim hrim hi a danglam nasa tawh te, hei kum 20 hma lam emaw thlir chuan, tin hna thilah te engkim, thil hi a danglam nasa em em a, chuvang chuan tiang te pawh hi mamawh, hei, min puitu tur mamawhna te pawh, kan mamawh dan te pawh a inchen lo ang a. Chumi a nih avang chuan hemi case hian khami domestic help lak leh lak loh kha a rawn sawi fiah chiahin ka hre lo, hei chu Kimi Ralsun sual ve vang hrim hrim a hemi case rawn awmah hian kei chuan ka ngai mah zawk a. A chhan chu an duh danin awm lo se a ban thei a, midang a la thei a. Hrethiam, hei, options kha awm ve na chin kha a awm ta. Khatiang a ni lo a, tia han sawisak tura lak tawp hi a ang zawk mah te ka ti lek lek a. Extreme lutuk em chu ka hre lo a. Hetia a duh duh dana a tih theih hi a zawng a ang te ka ti a. Tin, ani officer nupui lo ni zawng zawng nen, army officer te rawh. Khatiang zawng zawng nen khan hei eng emaw miin min khawih thei lo ang tihna rilru te pawh a lo pu te pawh a ni thei a. Khatiang avang khan hemi case hi chuan hemi awmpui neih, awmpui an ti la aw, nula te tlangval te neih hi a rawn sawi fiah chiah loin ka hria. Chuvang chuan, hei, hemi chungchang case sawi nan chuan a tlak chiah em aw ka ti ve deuh, hemi case tak hi chu. Aw, ngaihdan kha kan sawi ve kha ni mai a maw? Legal expert kha kan ni lo hrim hrim a. Chuta ka rilrua rawn lang ve pakhat chu, Mizoin tunlai kan buaipui hei, thil dang sawi kai theih hi ka nei teuh a, mahse an sawi lo mai ila, an limit mai ila, first time pawh a nia. Tuna ka zawh duh pakhat chu, Civil Hospital-ah hianin blood test tih vel, a loh chuan medical examination tur hianin an hruai ta a ni. Hei tuna clips awm chiah hi, a video pawh hi a awm a, Kuki Thado ṭawngin an inhau a. Nu ho kha an thinrim, an sosang em em a ni. Keimah ka hriat theih chinah chuanin hei zahmawh deuhin an bia a, a pasal pawh a awmin ka hria, chuanin security personnel pawh hi eng emaw zat chuan awm a, khi hmeichhia pakhatin a kai lai tak, khi i hmu ve ang a. Khitah chiah khianin a video clip-ah chuanin heti hian a sawi a, nu pahnih vel au rawl hi ka hria. Pakhat hi chuanin a va beng a, pahnih hianin ti hian i zawhna angin thinrim au kha a nia maw? An zawh chu, an sawi chu, "Nangmah chauh hi officer nupui i ni a mi?" tiin an au a. Chu chu a nia pakhat, a second-na chu mi fa hi engvai nge i tawi angin i hman, inkhelna mai mai maw, hei, a hriat a awl tan chuan football te kan inkhel ṭhin, badminton ang te, games angah hianin mi fa hi inkhelna mai maiah i hmu mi, nangmah fa nei lo i ni ve em? Maw, chuvang chuanin an thinrim a, an au a, chuanin hei king chilli hi i private part-ah kan thun sak dawn che ni, tih te in an au a ni, an au kha. Kha kha chu thinrim aw a ni, mahse hei Christian vek kan nia, va thinrimna level pawh kha sang viau, mahse neutral deuha han en khanin a tuma side kha ka thiam lo chu a ni miah lo a, mahse kan in-cross deuh em, kan awm dan hi a tu lam pawh a chuanin tih kha ka ngaihtuah ve na a lang a, eng nge nangmahni thlir dan? Nia. An thinrim tih kha hriat mai, an sawi dan, thil sawi duh dan kalhmang te chuan, keimahah chuan ka bias viau a ni mai thei a, mahse an thil sawi te, an thinrim laia an au chhuahpui te, zin clip-ah khan a rawn beng pawp lai te kha awmin ka hria. Tiang te kha thil dik chu a ni chuang miah lo a, mahse ka hrethiam thei ka tihna a ni chu, zawk, thil dik a justify lo hrim hrim ta, midang chungah hei, two wrongs doesn't make a right tih kha. Tiang chi deuh, thil chhia pahnihin thil ṭha a siam kher lo tiang kha. Mahse an thinrimna an lan chhuah tirna hmanrua a nia. An ṭawngkam a mawi lutuk lem lo mai thei a, tin, a lo va ben zeuh te. Kha kha a thil ṭha ber chu a ni lo a, thil tih loh theih chu ni se a ṭha ka ti a. Mahse an thinrimna ngaihtuah leh, hei, a sosan, thinrimna sosan tawh hi chuan an tih kha a awm lo ka ti hran lo a, chutin ka va sawi mawi lampang, a sawi mawi deuh chu ni ta, sawi mawi lampang ni lo se, a awm ka ti a, a awm ka tihpui a, leh an thinrimna kha an sawi chhuah ve dan, an lan chhuah tir dan a ni ve mai a, an lan chhuah tir dan kha mawi hnai lutuk lo a ni mai, mahse a thil tih en hi chuan a phu ve reng chu ka ti lo ang a, mahse kha mite reaction kha chu ka hriatthiampui lutuk ka ti, chu zawng chu. Aw, ni e, khatah khan thil tam tak kha sawi belh theih tur a la awm a, hemi vanga thil dang thilah pawh elo sawi tur chu a awm tho ang a, mahse ka pakai kual kual vel lo ang a. Lastly, question pakhat, a kharna pawh kan hnaih tawh ang chu maw. Chutah chuanin ka zawh duh chu, Kimi Ralsun hianin kan society nu ho thinrim, pa ho thinrim, ṭhalai ho thinrim, kan nau, kan fanu, maw, kan tunu hetianga a lo ti duh da hi. Amah hi punishment pek ngei ngei a ngai. Jail-ah tang rawh se, kum chuti zat, khati zat. Maw, tih hi kan tih chi a ni ang em? Maw, question pakhat. Secondly, amah hi hnam dang pasal a nei tawh a, chuvang chuanin kan mi leh sa pawh a ni tawh lo, tun aṭang hian vai a ni tawh tih thleng te kha kan han ti a. Kha khanin vawi khata kan thinrim leh a sawisak avang hianin a dam chhung ni zawng a nu leh pa, a pi leh pu in amah kha an hnawl tawp tawh anga an sawi hi a dik em? I pawm thei chi a ni em? Amah pawh khan chumi thleng a thil tih avang hianin hnam leh kohhran leh a ramin an hnawl tawp anga insawi tih kha a tih chi em, a ethical em? A phu em? Nia, kei pawh ka en hlim chauh a, tlemin emotional a awl a, tiah chuan lo thinrimpui te. Nia, mahse han ngaihtuah chian chuan a thil tih avanga tuna i sawi zawng zawng kha thleng ta se, a phu ngem tih chu. A phu leh phu loh hi ka sawi theiin ka hre lo a keimah chuan. Mahse ka sawi theih chu kan thil tih man hi kan hmu tur a ni em tih lai hi. Tin, Kimi Ralsun chuan engpawh lo tawng ta se, a victim hian, a victim hian hlawkpuina a nei ang em? A dam phah ang em? A rilru te dam phah ang em? Tin, midang lo ti ve zel tur te pawh tiang rilru put hmang lo nei, sadist deuh a ang ka ti mah hi. Khatiang te pawh an tih ngam loh nana example ṭha tak te pawh a ni thei ang em tih te thleng pawn ngaihtuahna chuan a awm a. Nimahsela nia, sawi ang deuh khan, chu chu ethical dilemma chu a awm lutukin ka hria ta khan, khatia vawi khat thil tih, case pakhat vanga a dam chhung nun a nghawng kha a ṭha em kan tih rual rual khan, hemi case avang hian a victim hian a dam chhung nun a nghawng ve tawh dawn ni, a loh theih loh a. Chu chu a victim hian a dam chhung nun a nghawngna tur kha tlemin a tiziaawm thei ang em? Tih te, a hremna a hmuh hian eng emaw, ama lung eng emaw chen lungdam phahna te a neih phah ang em tih te. Khatiang purpose a serve dawn chuan a pawina lutuk ka hre chiah lo. Mahse, keini pawn action lak tum te pawh ni na, keimahni thinrim hrik thlak nan ringawta kan excommunicate emaw, kan disown kha chuan thil ṭha hei, a hma, ama tih ang chi kha ti ve tho ah chuan a ngaih theih a. Nimahsela, a thil chu ka sawi leh, sawi hnu, a thil a hremna tawrh khan a victim-a kha eng emaw tala a chhawk theih chuan, a hrem, tin amah pawh a tawrhna kha mi a lo tuartir tawh khan, tlema a tawrh a nep phahna a nih chuan amah khan tuar se, a pawina a awm ang em le, tih a ni a. Tin, amah pawn ṭhat lam te, a lo tih tawh loh nan te, a sim nan te a nih te chuan thil ṭha zawkah chuan a ngaih theih ka ti. Aw, mihring hi nia punishment inpek loha inngaihdam ringawt hianin a ṭhatna viau chu awm mah se, a tisualtute khan inchhirna hi an nei thei lo ṭhin phahna pawh a awm thei. Bakah punishment pek hianin mihring hi an inchhir ngei ngei ang em tih pawh hi zawhna awm a ni. Maw, a awm thei a ni. Chu lai chu dilemma a awm lutuk. Mahse, tun angah hianin Mizo kan nihnaah te, Zo hnahthlak hnam hrim hrim kan nihnaah te, hei, communitarian life hi kan nei ṭha a ni, tlawmngaihna te, inhmangaih tawnna te, chuanin sum hlawhna kher kher loin inṭanpui, maw, kawmchhak kawmthlang te inṭanpui hnam hi kan ni ni. Hemi value hi tunlai hianin a ral deuhin i hria em, hmanlai ai hianin maw, i ngaihdan hi i nei hrim hrim em, nangma observe ve dan a nih chu. Chu chu, thlirtute pawh hian, ṭhiante pawh hian engtin nge an ngaih ang chu ka hre ve lo, mahse, i ngaihdan hrim hrim. Kan communitarian life hi a dauh deuh deuh em tunlaiah hian? Nia, hmanlai te, hmanlai sawi tur hi ka hre vak lo, ka la naupang lutuk a, keimah hi. In kum ang zat te chu ni tawh ila, compare tur ṭha deuh ka nei ka ring a. Mahse, hei, keima hriat ve chhun ri hriat pawh a ṭha nge ṭha lo chu ka hria a. Mahse, kan, nge nia, ka thil sawi hi, keima experience hi a authentic lutuk em ka hre lo, a chhan chu veng thlak te kan nih vang hian, a chhan chu kan naupan lai ka location leh tuna ka location a inang lo ta. Khatiang a nih vang khan, a veng a zir te pawh khan a lo danglam ve thei te pawh a ni thei tho mai thei a, mahse, kan sawi hrim hrim a, kan naupan ve lai han ti ila. Te kha chuan, hei, community spirit kan ti a, hei, thil ho te te, College Venga kan awm lai te kha chuan hei, kan leng ho dul dul, a changkang lo kan ti mai thei a. La dul dul, engkim kha dul dul kha ni vek. Tunlai hian a tlem deuh telh telh ṭanin ka hria, chu chu, hau, u sawm thei thil che ka lo hria. Chuvang chuan tunah hian a tam tawh vak lo e ka ti a, mahse, chu chu thil ṭha nge ṭha lo nih chu a debatable viauin ka ring a. Ka hmuh dan ber chu kan inmamawh lutuk tawh lo hmangin tih ang chu chu ka ngaihdan nia. Kan inmamawh tlem telh telh chuan kan inhlat telh telh ve thei a tih te, inmamawhna a hniam, a sang, inmamawhna kha a tla hniam ve tawlh tawlh a, inmamawhna tlak hniam chuan community life te pawh a tla hniam ve tawlh tawlh ang te pawn a ngaih ve theih ka ti. Sawmtei comment hi engtin nge i ngaih ang ka hre lo a, kan han chhiar chhuak hrim hrim ang e. Domestic help, Mizo context-ah chuanin goodwill exchange nihna a tam ṭhin a. Maw? Paid labour force angin mi tam zawk thawk mek an awm tawh a, tih a ni. Tunlai kan, hmanlai han ti ta ila, kei pawh hi kum 100 chu ka la tling lo a, chu khawvel chu ka experience ve tho a. Mahse, heti tluk hianin life hi kan lo critical lo a ni. Nuam deuh nu leh pa ang chhunga seilian kan nih vang hianin life hrim hrim hi kan conscious lo ti ila, kan sawi sual lo ang. Tunah hian tlem thih lam hi kan hnaih deuh tawh vang hian nge maw ni, Pathian hi kan hnaih deuh nge, chu ka hre chuang lo. Mahse, hei, a sawi ang hian hmanlai deuhah han ti ta ila, 10, a decade ago, kum 10 vel liam ta khanin Mizo context-ah chuan goodwill exchange nihna ang an tam ṭhin a ti maw? Mahse, tunah chuanin paid labour force angin mi tam zawk thawk mek an awm tawh a, kan rilru inthlak tawh a ni. Ni dangah chuanin spirit, communitarian spirit aṭang, goodwill aṭang, tunlaiah chuan labour force a intih chuan materialism a rawn lut ta a ni, sum leh pai ngainatna. Mahni i hlawk lohna tur chu tuman thil kan ti duh tawh lo tih kha a chiang ve viauin ka hria. Hei, helai boundary chu mahse engtia draw tur nge chu ka hre thiam ve lo, kei pawn hei social analysis hi kan ti ve na chu, chuti em emin kan la critical lo a ni pawh a ni mai thei a, mahse a last-ah hianin humanitarian level aṭang chuanin tumah in-mistreat tur kan ni lo, dik i ti ve tho em? Aw, chu chu kei pawn ka pawm a nia, mahse a last-ah, a last berah, han tikharna turin question pakhat ka zawh tum chu, kan hnampui ve ve a nia. Pakhat pawh hi, Kimi Ralsun pawh hi a nu leh pa hi an la dam turah chuan ka beisei a, an boral tawh a nih chuan, Hei, I'm really sorry about that to hear. Chu chu ni ta se, mahse kan ṭhiannu, kan fanu, kan tunu a ni tho a, a la ni tho a ni, thisenah tumah kan inpaih thei lo. Maw, chuang bawk chuanin hei victim pawh hi chutiang tho chu a ni. Kimi Ralsun, once the oppressor, now has become the victim, ti ila kan sawi sual lo ang chu maw, community zawngin. A nih leh, heng mite hi Christian kan nihna in an pahnih hianin an hlawkpui ve ve theih nan, hei, psychological trauma an nei thei ve ve ta a ni. Pakhat pawh hianin a inchhir lo ang chu ka ti thei lo. Kimi pawh hi a inchhir ve ngei ang, mihring pangngai a nih chuanin, pangngai turah chuan ka dah phawt mai. Maw, a inchhir dawn, mahse tih theih a nei tawh lo tunah hianin, hei, vanram leh hremhmun kan hria, kan thlen ni chuanin, a khawi zawk zawkah hian nge kan thlen niah chuan hun a tawp dawn tawh, inchhirna hman awm tawh dawn lo, an tih ṭhin hi. Chutiang bawk chuan amah pawh hi tunah hianin a result hi a thleng dawn tawh a, chutah chuan a inchhir pawh hian tunah hian a ṭangkai tawh dawn lo ti ila kan sawi sual lo ang. Heta ṭang hian va relpui pawh kha a theih loh. Mahse, chutah chuanin leniency tih ang, kan hmangaih ve ve bakah in for the long term run maw, ah hian an pahnih hian an ṭangkaipui theih ve ve tur hianin kan responsibility leh kan tih theihnaah hian awm ta se. Suggestion eng nge i pek ang maw? I ngaihdan. Chumi hmain, U Sawmte hi thil rawn sawi kha a dik ka ti a, example mai maiah chuan, khi personal deuh, ka nu hi Champhai khua an nia, Aizawlah an chhungte inah, a cousin-te inah a awm ṭhin ta a ni. Chu hei, goodwill in exchange-na a ni chu, better education an neih theihna a nia, pakhatin inchhungkhura a ṭanpui theihna a ni ta. A in exchange-a, hei human, mihring pangngai a nih chu. Mihring pangngai tih hman duh vak loh mahse, aw, mihring, mihrinna angah chuan hei pangngai deuh tiin a rawn chhuak ta, pangngai ka hmang leh tawh. Tihian ṭha deuhin a rawn chhuak thei ta, tunah tute pawh nei tawh a nih chu, khatiang. Chu chu a nia, hei, a mode kha inthlak mahse, goodwill a ni ṭhin a, tunah chuan monetary value kan pe tawh ta a, a hma khan a nei lo e tihna ni loin, tunah chuan in terms of money angin kan inpe tawh ta. Chu chu eng pawh kha a form kha ni mahse, U Sawmte heta a rawn sawi ang, humanitarian level-ah chuan tumah hi kan tiang hian an phu lo, nichina ka sawi tawh ang tho khan, nichina ka sawi khan, tiang hi tumah hian an deserve lo hrim hrim a, chu chu ka ngaihdan a nia, ka rawn sawi ṭha leh mai mai. Chuan roreltu ni ta ila tihian nia, hemi issue-ah hian, aw, ni ta ila pawh ni loin, mipui kan nihnaah, an hnampui kan nihnaah, tih theih kan nei em, an pahnih hianin an hlawkpui ve ve turin? Kan sawi leh zuai ang, an hnampui chipui hnampui kan ni ta a. He, a hmunah pawh chuan kan va awm lo a, tih theih em em chu kan va nei chuang lo ang. Mahse, i ngaihdanah thil hma lamah pawh kan ṭawng thei a ni, kan sawi thei lo. Mahse, chutah chuanin an hnampui chipui, nu leh pa, u leh nau, ṭhian kan nih avang hianin legally chu engmah chu kan va ti thei lo. Mahse, keimahni lam aṭang hian, society aṭang hianin, Christian kan nihna angah leh Mizo kan nihna angah hianin engtikah mah mi tana thil chhia duhtu tur kan nih lohna angin, an pahnih tan hianin thil ṭha ve ve option pe thei turin pakhat pawh hi hremna chu chang tho mahse, a chatuan tur maw, Christian chu hei thih hnuah pawh kan tih hi, hei hi, an dam phah theihna tur ang thlengin maw, leh taksaah an la thi mai dawn loin han dah phawt ila, kha kha Pathianin rem a tih chuan an la awm dawn a. Hemi khawvel an awm chhung khan tuna an incident hi an overcome theih nan an pahnih ve ve hianin kan help ve chu a ngaiin ka hria, as a responsible Christian maw. Chutah chuan i suggest tur theih a awm ang em? Expect lutuk lo thei, keima suggestion-ah chuan a victim hian justice a hmuh theih nan theihtawp kan chhuahpui ngai hmasa ka ti a. Kimi Ralsun hi chu la dah ṭhat, la dah ṭhat, dah ṭhat ti ṭang ko. Eng pawh kha, kha tah khan kan attention kan la dah a ṭul lem lo ka ti a. Tunah chuan a victim hian, a tuartu hian, dikna a hmuh theihna turin theihtawp kan chhuah a ngai ka ti a. Chu dikna a hmanrua, a hmuh theihna hmanrua chu hei kan hriat angin, dan leh hrai kan nei ta. Chumi kal tlang hmang te chuan, engemaw chenah chu a hma ka sawi tawh khan, rilru damna te lo neih phah theihna tur te khatiang a nih theihna tan, tin, a tisualtu te pawn, a tisualtu pawn a phu tawk hremna a hmuh ngei theihna turin, kan beih ve ngaiin ka hria. Hei, a tuartu hian a dikna chanvo, a tuartu dikna chanvo hi kan humhalh sak a ngaiin ka hria. Aw, nia, hei, han tawp ang tih pawn a la awm leh zui a. Chutah chuanin question pakhat ka la nei leh chu. A victim hian dikna, justice kan tih hi leh pakhat hi Kimi Ralsun hi han punish, legally punishment hi hmu ta se. Chu chu a naupang chu kan hrilh leh kher a ngai ngem, amah hi a damna kan duh ta nia, victim kha, justice kha. Chu chu a psychology, mentally maw, leh physically a damna tur hianin Kimi Ralsun hi jail-ah a tang, chuti kha ti kha, pawisa an chawi tir tih hi naupang hi hriat kher a ngai ang em, a nih loh pawn tih dan dang a awm thei ang em, a naupangin khami a overcome theih nan khan? A chhan chu kan chunga thil tisualtute khanin punishment an va hmuh kher khan keimahni hianin damna kan chang ang em, or is it just a pleasure of the mind? Phuba min hremtu chu a tuar tur a ni tih kha damnaah kan ngai a ni em? Nia, kan ngai pawh a ni thei ta, a ni lo thei bawk ta, mahse, a damna a nih chuan, a damna a nih chuan a thlen a ngai ka ti. Hei, a main motive chu a victim in at least engemaw chhe te tal a dam phahna a nih chuan a ngaihdam daih te pawh duh daih mai thei a, kha chu kan hriatpui lo a. Tin, a va hrilh kher leh va hrilh kher loh chungchang te, a rilru damna tur chungchang te chu mithiam an awm a, keini sawi phak a niin ka hre lo a, ka sawi tur pawh a niin ka hre lo a. Kha, khatiang kan Pathianin mihring a finna tam tak a dah te khatiang kan hman tangkai thiam kha a ngaiin ka hria a. Chu chu ka tlangkawmna berah chuan eng pawh ti dawn la, eng pawh thleng se, a hmasa berah chuan a victim tan hian engkim kan thil tih piang kha kan tih a ṭulin ka hria. First focus kha maw? Aw. A hrem leh hrem loh, a tu zawk zawk hrem leh hrem loh lampang kha ni lovin, i sawi chu keima man chinah chuanin a victim hi ngaihtuah phawt ila, chutah chuanin amah a overcome theih nan a physical te, a mental trauma te kha dam phawt se tih ngaihdan i nei, ni chu maw? Aw. Aw nia, hei hun hlu tak kan in-share ve a, lak tlak leh lak tlak loh pawh chu awm mai thei a ni. Chu chu viewers te nangmahni remhriatna leh bengvarna a ni tawh ang a, keimahnin ngaihdan kan share thei chu nia. Tuna zanina rawn share mi 12 watching in tih kan lawm em em a. Keini pawh hi kan tel phang mai ang em le aw, watching laiah hianin, ka hre lo a, mahse hei hi a vawi khatna a nia. Thil dang hi kan la ti duh leh zel ang em? Nia, ti zel ang, ti zel ang, nuam lo, hman lo. Chuanin ṭhiante ho pawh sawi duh nei te pawh kan rawn sawm mai thei cheu a. Nakinah chuanin maw, hei aia ṭha leh well organized hian tih kan la tum dawn a ni tih chu zanina ka sawi theih chhun ni se. Thlirtute, ṭhiante, min ngainatute kan lawm em em a tih chu kan sawi duh a nia. Hun hma lamah society atan hianin thil pakhat tal a ṭha kan tih theih awm palhin tiin i ṭang ho zel ang, Pathian ram leh Mizo hnam leh ram atan maw. Kan lawm em em e.